Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi, hwe dó nú atíntɔ́ ma xwɛ ǎ, atín lɔ mɔ vo nɛ́. Un ko lɛ́ wá hwɛtɛ́ hunhun sa ami ɔ́ nɔ tojlɛ́ mitɔn. Un ko ɖo xó ɖɔ dó asi gěgé dídá wú wɛ din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ, bɔ un yí gbɔjɛ́ kpɛɖé, agbɔ̌n zaan xwi. Din ɔ́, é ko lɛ́ sɔgbe. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó xó ɖokpó wú bɔ é nyí ɖɔ: asi we dídá ɔ́, alǒ asi gěgé dídá ɔ́, hwɛ wɛ é ka nyí ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ a? Ényí ɖɔ lé gbɛtɔ́ ná kpɔ́n zunta kpowun bó nyi gǎ, lo ma ná sɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖě bɔ dó ɖě wú lobo ná to lǐɛ́ngbé lǐɛ́ngbé ǎ ɔ́, é hɛn ná ɖɔ é kún nyí hwɛ ó. Lo ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nǎ tún ɖě bɔ dó ɖě wú, bɔ mǐ ná mɔ kún jɛ wú. Nǔ nukɔntɔn e un ná ɖɔ ɖo xó énɛ́ wú ɔ́ ɖíe: nú è ɖɔ hwɛhuhu lě ɔ́, mɛ gěgé nɔ mɔ ɖɔ lé nǔ e Mawuxó ɔ́ wlán bó ɖɔ è ma bló ó, bɔ è bló é, alǒ nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ è bló, bɔ è ma bló ǎ é, kɛ́ɖɛ́ jɛ́n nyí hwɛhuhu sín. É ɖo mɔ̌ ǎ. Sɛ́n gbígbá ɔ́, hwɛhuhu wɛ; lo ɔ́, hú gǎn mɔ̌ ɔ́, bónú sɛ́n ɔ́ ma ɖe ǎ ɔ́, bɔ è ma ka ɖó ná kó wa nǔ gbɔn mɔ̌ ǎ ɔ́, é lɛ́ nyí hwɛhuhu. Un ja ma tínmɛ. Ényí è dó sɛ́n, bɔ è gba sɛ́n ɔ́, vaan wɛ é ɖe ɖɔ è hu hwɛ. Lo ɔ́, nú nǔɖé tíin bɔ è ma ka ɖó ná wa ǎ bó ka wa ɔ́, bɔ è ná bó tlɛ ma tɛ dó sɛ́n tɔn ǎ ɔ́, é hɛn ná nyí hwɛ. È hɛn ɔ́, è nǎ nu sin yǎyá. Lo ɔ́, bónú ɖɔ lé fí ɖě fínɛ́ bɔ è kɔn nǔ mɔ nɔ yi nu dó go ɔ́ mɛ, bɔ hwɛ vɛ́ sín ɖɔ sin wɛ sín bó nu ɔ́, é má nǎ kpɔ́n wɛ ɖɔ a kún tunwun ó hwɛ̌ có ná hu we nɛ́; a nǎ kú ɖokpó e è nɔ kú é jɛ́n wɛ sín. Nɔ ce ma ɖɔ xó, a nǎ kú bó zɛ kútɔ́ xóxó lɛ́ɛ wú. Lě e é nɔ nyí gbɔn é nɛ́. Hǔn, asi gěgé dídá ɔ́, Mawuxó ɔ́ wlán wiwi tɔn dó wěwé jí bó ɖɔ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ ɖɔ lé: è ma da asi gěgé ó ɔ́, é wlán mɔ̌ ǎ. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ é ka gɔn hwɛ nyí a? Sɛ́nflínmɛ sín wěma, ta 17, xixamɛ 17gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ kpowun ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ ɖɔ lé: axɔ́sú lɛ́ɛ ɔ́, yě kún ɖó ná bɛ́ nyɔ̌nu kplé ó. Ényí ɖɔ lé yě wa mɔ̌ céwún bó bɛ́ nyɔ̌nu kplé ɔ́, énɛ́ ɔ́, vatankanya ná dɔn zǐn ó sí, yě ná gosín Mawu sín ali ɔ́ jí. Bɔ étɛ́ mǐ ka mɔ ɖo Axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta 11, xixamɛ nukɔntɔn sɔ́ yi 4gɔ́ ɔ́ jí? Étɛ́ mǐ mɔ? Mǐ mɔ kpowun ɖɔ lé: ée Salomɔ́ɔ dó te é ɔ́, fí e ayixa tɔn ma ɖe é nɛ́. Hǔn ényí ɖɔ mǐ sɔ́ Sɛ́nflínmɛ sín wěma, ta 17, xixamɛ 17gɔ́ ɔ́, kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ ɔ́, é ko ɖo nǔɖé xlɛ́ mǐ wɛ ɖɔ lé: asi gěgé dídá ɔ́, é kún nyí nǔ kpíkpé ɖě bɔ è ɖó ná wa ó. Hǔn, akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, asi gěgé dídá ɔ́, hwɛ wɛ é nyí gǎn; é ma tlɛ wlán wiwi tɔn dó wěwé jí ɖɔ é nyí hwɛ ǎ ɔ́, é gɔn hwɛ nyí ɖó mɔ̌ nu ǎ. Lo ɔ́, Mawu ɖésúnɔ ɔ́, é jó nǔ lɛ́ɛ dó nyi mɔ̌, bó jó jɛ nyi go mɛ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Afɔ nyɔ́ mǐ mɔ wɛ ɖɔ lé, ényí ɖɔ ayǐ ko ɖo hihɔn dó ayǐ jí wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ e gblé lɛ́ɛ ɔ́, émí ka ná bló bǐ ɖó gbɔn Jezu mɛ. Ée un ɖɔ mɔ̌ din é ɔ́, mɛɖé hɛn é ná yi xa Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta 12, xixamɛ 8gɔ́ ɔ́, bó ɖɔ lé: Mawu ɖésúnɔ wɛ ɖɔ nú Davídi ɖɔ jí, émí ná ɛ nyɔ̌nu gěgé, bó ná ɛ nǔ ɖě tɔn, bó ná ɛ ɖě tɔn, káká bɔ ényí ɖɔ lé é ma ko kpé ɛ ǎ ɔ́, émí ɖésúnɔ, émí ná ná ɛ d'é jí. Lé ényí ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ jɛ́n é nyí ɔ́, lé Mawu nɔ hu hwɛ wɛ a jí? Mawu wɛ ná nyɔ̌nu gěgé Davídi káká lo lɛ́ ná axɔ́sú Sawúlu sín asi lɛ́ɛ ɔ́, lɛ́ bɛ́ jó nú Davídi é ɔ́, lé Mawu jɛ́n wa, Mawu wa gbɔn mɔ̌ hǔn, é Mawu ɔ́ ɖo hwɛ hu wɛ nɛ́ mɛ jí. Bɔ énɛ́ wɛ nyí nǔ e wú wɛ yě nɔ gán jɛ é, gbětɔ́ yi gbě bó hu ajinakú wá xwé, énɛ́ ajinakú yětɔn nɛ́, bɔ yě nɔ xó sú ɖé nú wɛ é ɔ́, mǐ wá se. Nǔ nukɔntɔn e ná ɖɔ ɖo xó énɛ́ kɔn é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, xixamɛ énɛ́ e jí wɛ mi nɔ ta afɔ, lobo nɔ dó gǒ dó lanvɛ mɛ, lobo nɔ ɖo xó sú wɛ é ɔ́, hwɛdánúmɛ sín xixamɛ wɛ. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, Mawu ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, mɛ e ɖó nǔ sukpɔ́ é ɔ́, nɛ̌ ka gbɔn bɔ é ná lɛ́ vɔ́ wá ɖíɖá ɖokpó e nyí mɛ ɖě ɔ́ tɔn é jí? Mi ma tunwun mɛ ɖě ɔ́ ǎ é? Wulí e kú é sín asi wɛ. Wulí ka kú yǎyá lɛ̌gbá ma wa ɖu bo kɔ́ ɖɔ mɛ vo nɛ́. Mɛ Davídi jɛ́n yí asi tɔn gǎnnugánnu, lobo é ma ɖo xwé bɔ Davídi yi gbɛ́ ahwan yi sín lobo yi mlɔ́ ayǐ kpó Wulí sín asi ɔ́ kpó, bɔ nǎwe ɔ́ kɛn jɛ wǔ tɔn bɔ é jló ná sɔ́ bɛ, lo ylɔ́ nya Wulí ɔ́ wá bó ɖɔ lé, é ní wá yi mlɔ́ asi tɔn kpá xwé, bɔ nya gbɛ́ é ɔ́, é gbɔ bó sɔ́ kúwéma tɔn dó alɔ tɔn mɛ bɔ é sɔ́ jó nú Joábu ɖo ahwan ɔ́ nu dɔ̌n, bɔ Joábu sɔ́ ɛ sɔ́ dó ahwan ɔ́ nukɔn, bɔ ahwan ɔ́ hu i ayisɔnmɔ ǎ cé? Hǔn nǔ énɛ́ wɛ Natáan jló ná wá dɔn Davídi sín ayixa d'é jí bó ɖɔ lé, nǔgbígba énɛ́ e a dó sin é ɔ́, Mawu ná dɔn tó nú we. Hǔn énɛ́ ɔ́, é sín kanxo wɛ Natáan ɖe hwenɛ́nu. Xógbe ɖokpó tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ natáti. Natáti wɛ é ɖɔ lé un ná we. Un ná we ɔ́, é nyí ɖɔ è sɔ́ nǔ bó ná mɛ sín nǔ wɛ ǎ. Hwɛɖiɖɔ sín xógbe ɖé wɛ bɔ é nyí ɖɔ lé nǔ wɛ nyí bó ko ɖo mɔ̌, bɔ axɔ́sú e jó zinkpo dó é ɔ́, asi tɔn lɛ́ɛ nɔ jɛ mɛ e ɖo zinkpo jí xá we ɔ́ sín kan nu. Bɔ nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ Abusalɔ́mu lɔ ɔ́ bló hwenu e é nya tɔ́ ɔ́ sín zinkpo jí é ɔ́. Mawuxó ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, xɔnɔ tɔ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é bɛ́ yě. Nǔ e é wa bɔ é ma nyɔ́ ǎ wɛ nyí ɖɔ lé, é mlɔ́ ayǐ xá yě ɖo agbawungba. Nǔgbó wɛ bɔ xó wɛ nyí, bó nǔ wɛ nyí bó nɔ́ wá jɛ bó wá jɛ, amɔ̌, ényí nyɛ ɖo Abusalɔ́mu sín tɛnmɛ ɔ́, ná wa mɔ̌ gbeɖé ǎ. Mɛɖé nɔ wa mɔ̌ ǎ. Hǔn, xógbe énɛ́ ɔ́ hwɛdánúmɛ sín xógbe wɛ, é nyí dandan ɔ́, Mawu ɔ́, é yí gbe nú nyɔ̌nu e bɛ́, nú Mawu ɔ́ ɖɔ éyá, wǎ yí nyɔ̌nu ɖokpó ɔ́, Mikálu kpé we ǎ, yě lɔ́ gɔ́ ná, yě lɔ́ gɔ́ ná, yě lɔ́ gɔ́ ná, Mawu ɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Nǔ e ɖɔ wɛ Mawu ɖe kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, é e ɖo así we ɔ́, é sukpɔ́ sɔ mɔ̌ bɔ a ɖó ná lɛ́ vɔ́ yi ɖíɖá mɛ ɖěvo tɔn ǎ. Adɔ gblégblé wɛ ka nyí mɔ̌ ǎ cé? É ma nyí adɔ gblégblé wɛ ǎ ɔ́, pépé wǒ lɛ́ɛ ka ma ɖɔ xó wɛ. Étɛ́ kan gbagbá mi sin nɔ ɖo hanvú sín xó mɛ? Éeǒ, nyɔ̌nu ɖokpó, súnnu ɖokpó, yě da yěɖée ɔ́, yě ná nɔ mɔ̌ káká bɔ mɛ ɖokpó ná kú. Mɛ ɔ́ kú égbé ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ hɛn ná da asi tɔn sɔ. É sɔ́ kan mɛɖé ǎ, amɔ̌ è ma adɔ dó sin wɛ, bó wá ɖo nǔ gblégblé dó sin wɛ. Ɖó mǐ lɛ́ kɔ wá hweɖévonu ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó lě e nyɔ̌nu gěgé dídá xó ɔ́ nyí gbɔn ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó d'é wú. Amɔ̌, có nú mǐ ná wá fínɛ́ ɔ́, ná lɛ́ zɛ xwi d'é glɔ́ bó ɖɔ lé, é ma wlán ɖɔ é nyí hwɛ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ é wɛ zɔ́n bɔ é nɔ hwɛ nyí ǎ. Asi ɖokpó, asú ɖokpó nú gbɛninɔ mɛtɔn mɛ bǐ. Un ka ná ɖɔ nǔ ɖokpó bó dó sú ta ná. É wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ ka tɛ sɔ́ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ din ǎ. Akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe, bɔ ényí ɖɔ lé mɛɖé cíte bó nɔ́ kpɔ́n dó Salomɔ́ɔ lɛ́ɛ wú, Davídi lɛ́ɛ wú, Jakɔ́bu lɛ́ɛ wú lo nɔ ɖɔ émí lɛ́ émí ná nyí asi gěgé dátɔ́ ɔ́, é gbɔ bó nyí Jwifu ɔ́, é kpɔ́n te hú, ɖó fí e mǐ ɖe din é ɔ́, mǐ sɔ́ ɖo Jwifu lɛ́ɛ sín walɔ zán wɛ ǎ. Lě e Jezu Klísu mɔ nǔ jɛ akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ gbɔn é ɔ́, é wɛ è wlán dó akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ. Nǔ e Jezu Klísu ɖɔ dó xó énɛ́ wú ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é fun ta te akɔjɛwéma xóxó ɔ́ sín sɛ́n lɛ́ɛ, có akɔjɛwéma xóxó ɔ́ lɔ ka ɖɔ lé, è nǐ da asi we, alǒ è nǐ da asi hú gǎn ɖokpó ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ gbeɖé ǎ. Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ényí ɖɔ lé mi ba bó ná kplɔ́n fɔngbe ɔ́, ló ná se dǒ yi do slɔ́ tɔn, ló ná nyɔ́ wlán, ló nyɔ́ xa, ló nyɔ́ dó, bɔ ló ná nɔ nu tɔn ɔ́, mi ko tunwun mɛ e mi ná ylɔ́ é sín. Mi wlán nǔ nú mì kpowun, ná kplɔ́n mi. Mi ka nɔ lɛ́ vɔ́ tínmɛ gbe sín glɛ̌nsígbé mɛ sɔ́ wá fɔngbe mɛ, sín flanségbé mɛ sɔ́ wá fɔngbe mɛ, sín glɛ̌nsígbé mɛ sɔ́ yi flanségbé mɛ. È ylɔ́ mì ɖɔ Hwɛtɛ́ Hunhunsa. Asɔ́fin dǎdótɔ́ e nɔ jɛ xwé tɔn mɛ é. Kpɔ́n!